Proceed to my instructions. Let's see how he responds to this.